Fell-awen, azul akk fell-akent, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, kunwi widak i d-iḍafaren tafat usirem si yal tama. Donc, twalam-iyi-d akka aqadum-iw akk, aql-i heggaɣ iman-iw a sidi, ad ruḥeɣ ɣer uxeddim. Mais uqbel ad ruḥeɣ ɣer uxeddim, heggaɣ tagamilt-iw, heggaɣ d acu ara awiɣ, heggaɣ, ttmacraweɣ harem harem, tfehmem-iyi-d? U daɣen akka i d-ǧǧeɣ deg uxxam d acu ara yečč urgaz-iw, après ma yugar-d, ad t-nečč deg iḍ neɣ azekka ma yekteb Ṛebbi. Donc, ass-agina d dimanche, ass-agina d lḥedd, donc ad partageɣ la vidéo-yagina ass-agina. Donc, ha-t-a ttenkareɣ-d ciṭuḥ zik uqbel ad ruḥeɣ ɣer uxeddim, wakken ad sɛuɣ lweqt ad heggiɣ ciṭuḥ iman-iw, u daɣen akka d acu ara d-ssewweɣ. Ttṣeyyiɣ, ssewwayeɣ-d leḥwayeǧ kan akka deg tixfifanin, ur yettaṭṭafen ara aṭas n lweqt. Ha-t-a akkagina asandwič, tacakos akkagina, ass-nni kan akkagina, mi ilaq ad ndipani, tfehmem-iyi-d, mačči kul ass, xaṭer annect-agina ur zmireɣ ara ad t-ččeɣ kul ass, yerna ur ttekdibeɣ ara fell-awen, fragile. Tikwal akka ma d-ččeɣ lḥaǧa ma ur teggaḍ ara akkagina, akken qqaren akkagina, d tazdigant akkagina, l'estomac-inu, ḥaca-twen kullec ttarraɣ-t-id, ha-t-a, ur ẓriɣ ara ayɣer. Xaṭer-nni ur nnumeɣ ara akk annect-agina mi lliɣ deg tmurt. Teẓram, nsett kan akkit leḥwayeǧ deg uxxam akkit. Après, yezmer d annect-agina, ur ẓriɣ ara. Ihi, ass-agina ad d-ssewweɣ, bon, mačči ad d-ssewweɣ, ssewweɣ-d lburgul, ssewweɣ-d irden. S la façon-inu, ma akka teẓram lburgul d Iṭerkiyen. En fait, c'est une spécialité turque. Ttakkumpanin yis-s akk les grillades, a sidi, ma txemmem barbecue akkagina txemmem, ttakkumpanin yis-s akk aksum, wigad akk ḥemmlen aksum. Ha-t-a. Donc, ass-agina prépareɣ-t-id s la façon-inu, ssarameɣ ad awen-d-iɛǧeb. Ma yella tebɣam ad twalim la vidéo n wass-agina, la suite, ihi ddut-d yid-i. Di tazwara, xemmeɣ zzit uzemmur, rniɣ-as ciṭuḥ n ssmen, n sibitay, ddmeɣ lgaz, ad s-ceɛleɣ, ad s-ḥekmeɣ, ad xelḍeɣ ssmen-agi, zzit-agi. Tagi, ad nexdem cwiṭ n sport. Ay yemma, ay! Ad zwireɣ di tebṣelt, zdeɣ-tt akkit bien, d tamecṭiṭuḥt akk d tarqaqant. Lebṣel yebda-d lqelyan, tura ad s-d-rnuɣ ciṭ n ṭumaṭic, ṭumaṭic tebbaṭ, i neqqar, xelṭeɣ. Normalement, yesɛa yiwen ifelfel akkenni, ifelfel am akken ad d-tinim d la purée, ifelfel concentré daɣen akka i d-xeddmen-as, donc ur t-sɛiɣ ara akkagi. Aql-i mi d-uɣaleɣ deg Madère, ssewwayeɣ s wayen i sɛiɣ kan deg placard, d wayen i sɛiɣ deg frigidaire, deg congélateur. Vu que uɣaleɣ azekka-nni kan ar uxeddim, ur sɛiɣ ara lweqt lukan ad xedmeɣ les courses. Donc, alamma d ssmana-agi deg lehna, ncallah. Ad sɛuɣ lweqt ad ffɣeɣ ad xedmeɣ les courses. D yir ttḍayuɛ. Toujours i t-qqareɣ, d yir ttḍayuɛ. Aql-i teqluɣ akk bien. En même temps, ad s-rnuɣ ifelfel. Donc, ifelfel d wagi kan i sɛiɣ deg congélateur, d winna n tlata les couleurs. Donc, slaleɣ-t-id akkit, ad s-tekkes akk rriḥa-nni n congélateur. Sya ad t-gezmeɣ akkit akkagina ciṭuḥ. Atah. Ad t-id-qluɣ daɣen yid-s. Ad s-rnuɣ tamiṭuct, dagi sɛiɣ tamiṭuct d ticcert. Sexdem-t-id akkit. Ḥemmleɣ rriḥa-yagi lqelyan, ma yili zzit uzemmur, ssmen, lebṣel, d asfeɛfeɛ. Yeqla deg sgelina ǧǧiɣ-t vraiment, ḥekmeɣ-as mliḥ, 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 mliḥ i lgaz, amek i wen-d-qqareɣ. Ma ruḥeɣ akken ad senseɣ lgaz, ttaǧǧaɣ-t akkenni i wakken yeḥkem mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tura ad s-ḍeggreɣ irden-agi, lburgul. Raju kan, ma tettwalim-t-id. Atah, donc aɛeqqa-ines mačči d arqaqan-nni, atah d wagi. Donc slaleɣ-t akk très très bien s waman, armi s-kkseɣ akk lfarina-nni akk tacebḥant, l'amidon-nni. Qaseɣ-d taḍebsit-agi d-qaseɣ, ur teččur ara mliḥ mliḥ. Kkseɣ-as-d akka azal n yiwen n sin iḍudan lqis-is. Donc atah. Iɛeqqaren ad s-xedmeɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ad s-rnuɣ lkemmun. Lkemmun, iḥemmel lkemmun. Après, kul yiwen amek isewway, kul yiwen amek iḥemmel. Toujours ad wen-t-id-qqareɣ. Kul yiwen d acu i iḥemmel, kul yiwen ɛla ḥsab lgu-ines. Voilà. Donc, tagina d la touche-inu personnelle. Ad s-xedmeɣ cwiṭ n lmeɛdnus, d cwiṭuḥ n lkesbar. Vraiment ciṭuḥ kan. Ad qqaren kan ciṭ lgunin-nsen. Widak ad yi-d-inin commentaire ur s-xeddmen ara akka, akka, ad awen-t-id-ɛawdeɣ. C'est ma touche personnelle. Ḥemmleɣ lmeɛdnus, surtout lkesbar. Ad d-iban akkagina, daxel akkagina, ayen yesɛan la sauce tazeggaɣt. Vraiment, yettak-as-d lgu ay acekkit. Donc, mačči d taṭerkit i wakken i k-id-tebɛeɣ la lettre de A à Z. Donc, d taqbaylit. Kul yiwen ad ixdem akken iḥemmel. Lemleḥ ur cfiɣ ara ma xedmeɣ-as lemleḥ, xedmeɣ-as neɣ ur s-xdimeɣ ara lemleḥ. Lemleḥ daɣen ad qisseɣ s ufus-iw. Voilà. Donc, am akka i d awen-d-nniɣ, ḥekmeɣ-as mliḥ, mliḥ, mliḥ i lgaz. Ilaq tamermiṭ ur ittelṣaqen ara. Akka i wakken ur yi-d-ittelṣaq ara. Donc, aman, ur s-rennuɣ ara aman tura. Ad t-ǧǧeɣ tout d'abord ad d-isu akk deg la sauce-agina. Ad yegg akk s wacu ara yegg deg la sauce-agina, au maximum. Après, à la fin, akk i tmi ẓriɣ, ad s-rnuɣ aman ɛla ḥsab n wayen i s-mazal-as d tigwin. Ḥerkeɣ akkit akka. Voilà. Tura ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ daxel-agina, ad isu akk la sauce-agina au maximum i wakken ad s-rnuɣ aman. Ad nuɣal ɣur-s. Tura azal n 10 dqayeq i t-ǧǧiɣ akkagina. Skuffreɣ-t kan d askuffer s la vapeur-agi-ines. Donc, ad ɛerḍeɣ cwiṭ aɛeqqayen-agi. Voilà, mazal-it yeqqur. Donc, ad as-rnuɣ cwiṭ n waman. As-rnuɣ azgen kan tagina tura. Surgeɣ-ten kan deg ṭṭerf, akka deg wakk ur sliliɣ ara, ad as-slili akk irden-agi. Lkemmun-nni, d asfeɛfeɛ. Donc, ma d-aɣem lburgul, neɣ irden-agi, ur ilaq ara d-aɣem arqaqan-nni. Xaṭer arqaqan-nni, mačči akka i t-sewwayen, arqaqan-nni rnun-t i la viande hachée, ma truḥem akken akk ad tfarsim akk, l'exemple, dolma, ad tfarsim akk, au lieu, l'exemple, n rruẓ, as-txedmem winna. Atah. Donc, tura ad s-ɣelqeɣ daɣen ikid. Alamma yeswa akk aman-agi-na, ad ẓreɣ ma yegwa, yegwa, ma ulac ad as-rnuɣ ciṭuḥ n waman. Alors, ɛeddant 10 dqayeq, ad uɣaleɣ ɣur-s. Swa akk aman-nni. Ad t-id-neɛreḍ. Mazal-as ciṭuḥ n smeɣẓuẓ. Mazal-as ciṭuḥ yesmeɣẓuẓ. Yesmeɣẓuẓ, ça veut dire yesgermic. Ad s-rnuɣ yiwen n lqis nniḍen, am lqis-nni sxemɛeɣ-t n tikkelt tamezwarut. Vu que mazal-it, vraiment, mazal-it. Donc, ad t-xelḍeɣ. Lemlaḥ i qqaren ay acek-it, yelha kan. Tamiṭuct daɣen yelha kan. Ma d-yetteffeɣ akken semmum mliḥ, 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 ur ḥemmleɣ ara akkenni. Donc, yelha tesmem-nni kan, lɛali. Ad s-rreɣ aɣummu. Donc, dagi aql-i ttheggaɣ-d ciṭ n l'escalope. A yemma. Ciṭ n l'escalope iwakken ad t-accompagneɣ s-yes. Donc, ad awiɣ yiwen umerṣu, wa ad t-id-ǧǧeɣ deg uxxam i wergaz-iw. Amek i d awen-d-nniɣ. Tura atan rriɣ-as aɣummu. Lgaz toujours kan akken yeḥkem mliḥ mliḥ. Ad t-ǧǧeɣ daɣen ikid ad yeww, après ad nuɣal ar ɣur-s. Ɛeddant 10 dqayeq nniḍen. Ad uɣaleɣ ɣur-s. Tamermiṭ-agi, lukan zegdaɣ. Tah, i d-sqaq, kuk, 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 teẓram. Sufet-iyi ɣef zzhir-agi, ber, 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 ma d-kkateɣ timermiḍin. Mazal-as azal n 10% kan akka tiggwin. Yesmeɣẓuẓ ciṭuḥ nniḍen. Mi as-nseɣ i lgaz, ad s-rreɣ aɣummu, ad t-ǧǧeɣ ad ikemmel deg lfar agnan-ines kan akkit, deg la vapeur agnan-ines. Ad t-ǧǧeɣ ad ires. Mi laḥ ad ruḥeɣ ɣer uxeddim, ad ddmeɣ ad t-sirviɣ, ad awiɣ ɣer tebbaṭ ayen ara awiɣ, ayen ara ččeɣ ɣef imekli. Wayeḍnin ad s-anfeɣ. Atah, ɛeddant azal 20 dqiqa. Yettruḥ weḥd-s, weḥd-s. Fhemti? Mazal skud ma la d-yettrusu, skud ma la ad yettwenniɛ. Acu ka t-id-ɛerḍeɣ? Yegwa swaswa kan, acki ɣef lemlaḥ. Donc, ad ɛemmreɣ taḍebsit-iw, ara awiɣ ɣer uxeddim. Miam, miam, miam. Donc, akken i heggaɣ la gamelle-inu, kadi tagamilt-iw. Ay taḍebsit-agi xedmeɣ-tt-id kan i wakken ad wen-sekneɣ ar wacu i s-ttkenziɣ. Hatah, nekkini daɣen ad tt-id-qeɛdeɣ akkagina deg la salle de pause. Voilà, donc xedmeɣ-tt-id akkagina, xaṭer-nni tikwal deg la salle de pause, mi ara nsett aṭas yid-neɣ tikwal i nettili, ça dépend, llan kra lɛibad ttiliɣ à l'aise, heddreɣ-d gar-asen normal, llan kra lɛibad, ça dépend lɛibad. Donc, préfériɣ xedmeɣ-d le résultat-agina deg uxxam wala deg uxeddim, xaṭer-nni ahat tfehmem-iyi-d akk amek. Donc, lgu-ines yeffeɣ-d ay acek-it, ur yekkunẓ ara, franchement, d asneɛneɛ yerna deg unebdu ay acek-it aṭas aṭas, accompagné s les grillades, ha-t-a, en plus, lebli d irden, ay acek-iten mliḥ mliḥ i ṣṣeḥḥa n bnadem, ha-t-a. S waya newweḍ-d ar taggara la vidéo n wass-agi-na, ssarameɣ teɛǧeb-awen aṭas aṭas. Yelha ma nezzuzer akkagi-na kra n tiktiwin, ha-t-ah, deg unebdu-agi tikwal ayen ad tṣeggdeḍ ɣef-sen ad ẓẓay. Donc, ha-t-ah, ilaq-as bien sûr ad nečč, ma ur nečči ara ur nesɛi ara l'énergie. Mais bon. Ihi, d acu awen-d-iniɣ, ssarameɣ ihi teɛǧeb-awen. Ma yella teɛǧeb-awen la vidéo n wass-agi-na, ur tettut ara as-txedmem j'aime, ǧǧet-iyi-d les commentaires ibaḥanen yelhan, ayen ifuḥen, bloquer, ad nbloquer, ad nbloquer, ha-t-ah. Tesɛam le droit ad d-tefkem des commentaires, ad d-tefkem ṛṛay-nwen. En fait, des critiques yelhan s wacu ad nesfaydi, ad nẓer amek ara ncunji kra n leḥwayeǧ, ad nbeddel kra n leḥwayeǧ i wakken ad ilint xir. Mais ma d les critiques-nni s rregmat, s nneɛlat, j'essaye au maximum ttblokiɣ lɛibad, ḥaca alayna ur walaɣ ara. Ha-t-ah. Ihi, d acu ara wen-d-iniɣ, ma teɛǧeb-awen mliḥ mliḥ la vidéo n wass-agi, ur tettut ara ad tzuzrem u ad tespartajim akk d leḥbab-nwen. Ihi, ar tikkelt nniḍen.